Pei tu yum ne bam ka ni tei pan mui lan mun, sang ne bam ka ni tei pan ning pai than chô si pan nai pu hung kiao tiet pan ning chô pan yang ting pan yang si. Keng hon chô ta sam pan sâu klo kon chô lan wa. Yo ta nhai pan sâu klo chô kon chô lan wa. Ta sam pan mung ta chô gung hung fa nhang wa jao pan. Hun pan yum ne bam ka ni tei mang kia pan dang lai ai, hun pan dang lai sang họp chô yang nhau. Ni dom na sung hu nai ya kon pan pei yo song ho yun king sô, ano hao tau kong tau chong bên chô gung hung fa yang tung chang yam pan mui lan yang meng. Pan ne bam ka ni tei pan phạt kong tau chong bên yang kiao se pan phạt ne bam ka ni tei. Toi tau yum ne bam ka ni tei nang kong chong bên. Toi tau yam tau na tin, tau na ti phang, tau na tin, tau na kiêm, phải ning yam ti bap cha, phải yam ti theng tin. Wa ram mon nan chi mui di chong bên, ti nhang tung chang, chi na tau lung, nai yun, nai chong. Yo, nai gui chu tim, nai mau dong tim, nai su tap tim. Ei pai, ti yam wa na tin, yam wa na ti phang, ning ti bap cha nhang mon, ti phải yam, ei pai. Lai, ai peng nhang mun. Ma che kong, ning ai peng nhang mun, bi ma yam, ei pai, ai peng nhang mun, sim họp. Liu tiet, ñu ma họp, ta nhai, yo chu kỷ luật. Cho nên ni dom, ya kon pan pio se, chan pang kao, yo chu Yêsu nhang mun. Chong bên, chô gung hung fa yang tung chang, yam pan yang meng. Mang kia king sô, jao dang lai, hun pan ai. Pan ai king sô, pan koi, yam Epheso sô, ta ngau, ta gu yuan. Yam ta sap chô, ya lao ta sap pit chô. Pan ai king sô, pan ta roi koi, pan ta roi mang, pan ta roi ho. Mang kia king sô, yang wa dang lai jao pan. Yam nai ya klo ton pan pio lo phạt chu ya klo ton pan pio mung. Yo ta tau nai king sô pan ta roi mang a. Yo chang ti pan ta roi chong, pan ta roi nhai, pan ta roi cha. Mang kia king sô dang lai jao pan. Yam nai nang kong, tiet mai ya quên nhau đầm. Nhau đầm ở chu khao Yêsu yo nong na nhang. Tôm cha sang mun yong mun. Ơ chu chô gung hung fa hun nhang, yat tong ti tung chang, nhang bram tung chang chong san, nhau đom han hái to tu thăng nhang man nhang hung, hi quái nhang chi y. Wai chu pan ma kon ba mun ti bap, si kon yam đom gung, ai lu nhang, nai leng nai kia, kun đom dong, nhang bam kan wa đom. Kon yat song ho dong, nhang man ti theng. Wai nai, ơ chu chô gung hung, hun tai, nhang ti bap cha nhang, yat song tung chang, chong san. Tau wa no noi, ok dong nhang noi, nhau đom han hái. Kon nan ti tam, kon wa đom ti tam, ti theng. Ai chu mui hung, nhau đom han hái yam tu thăng nhang. Nang nai, tâu sắn mà, nong sắn gai, ai say klái lăng, say sắn klái, nong ai hóp nhang cháu, ai giáp màu, đông bóng sắn nhang kalap. Yo ơ chu, mui đi, bên sang dồn peng on nhang cô kian, vậy ai sú tạp, mà tan bên ai cúng, ơ chu, nong sim chắn, ai tông pên, nén sắn, hăn hái mịt, yang ok và tâu, nai tâu, cắn sóng. Ơ chu nong yo pố, ai yá màu, đong sắn, yo nén sắn Sing Linh nhang yu đao, si tăng gung hung phá nhang vạ. Yo ơ chu cáo Sing Linh, mui đi, vầy mui hung cáo sầu kló gung hung. Vầy nai, ơ chu canh nhau sầu kló, mà tu quanh, ơ chu mà kiết đi nhang, vầy gung hung phá nhang song môn, sầu kló, pan pê yô tra cầu nguyện. Pai chô si bê sê nhang gung tong phá, yang kuai peng kuai nhang chô gung hung. Chô mày tăng dập gung số ni và tao chô, mày chê tu tin pan pê hang sang tài nê bam cả ni tây. Mui hung mung chô mày nịnh tu pô, mui hung păng cho chô mày nịnh tu nê mèng sang, nê si sang nê bam cả ni tây. Chô lè nê nói, chô mày siên bê sê tài, chô mày mai bê sê tài, nong mày nhang siên tài á, nong mày nhang mèng, văn bê sê tài, yam soi nhang chô, yam man nhang pu đi sê tài. Si bê sê tu sang chô mày nhang tuan sa, phăng pe tài yam chô mày nhang kơ đang. Nê nói bê sê tài pai tan chô mày, bê sê chô mày nhang mèng, kon mày nhang si keng hôn chô mày. Sang đang mô hung, chô hôn chô gung hung phá mày, sip bê sê nhang chô nhảy, kon bê sê nhang kơm pô, ai nê bam khan ni tây. Yo tao ni đi nê sung hu bê sê nhang kiu pang tong, kiu pang quan, sơi yam chô gung hung phá mày nhang kơ đang. Bê sê a ya mô nô mung mày nhang vạ, kon mày nhang gay, yao bê sê. Mày nhang vạ, kon mày nhang gay, tu kia yam kiêng sô tài. Mui yôn gung đi, mui jêu môn tu hom nê bam khan ni tây. Hôn bê sê hê lè, bê sê hê chong bên yam bê sê nhang mèng kơ gia. Hôn bê sê hê sâu tăng yam chô nhang kơ đang. Năn tâu nơ sét mày pong chư su nhang mên. Bê sê mơ nơ tin giềm, mơ nơ tin chăm yam chô nhang kơ đang. Bê sê sên đai sâu chô mày yong. Ni đi nô sông hu nai bê sê mơ nai. Bê sê giềm môn tâu đang, bê sê tung pên, chô tung pên, kon đơ kiao nhang tài. Phán chô mày nhang vạ, kon mày nhang gay. Si bê sê chắn tin kong nai, ghiu Chao Yêsu kong mây yang sim dăng, ai sân seng, ai pei yăm đom bơ sei nô hơi tong kơ ya. Jao bơ sei, koi bơ sei bơ nôm, koi bơ sei sim nhau, hun bơ sei măng pe, Chao mây yang sân gai sân Chao, bơ sei Chao môi hàng cáo yao, Chao mây chu, Chao mây căn ai kơmpô ya bơ sei môi lan yang meng, bơ sei kion nô kion sim tin Chao Yêsu mây sâu klo tu. Amen. Păn vin đang tai mang tao kiêng sâu a. Pê yô sai toi lê. Păn yơ nê bam ka ni tây păn sĭt ning lo ngin lo chu lo hấp. Yơ nê bam ka ni tây păn pong đứt đung hung chao. Păn pong đung hung chao tây sam panyang sim nhau, sam panyang kơmpô chao, sam panyang ngin hấp nhang chao. Si Chao Gung Hùng Phá bu păn, yơ nê bam ka ni tây, iêu păn chăn Chao nhang tuan sa, ơ chu chong bên Chao Gung Hùng Phá nhang tung chăng, yăm panyang meng. Yăm nây kiêng sâu Pôlô sân seng, kia hun, kơ lư Êphêsô nhang kiêu pang, năn kong tao nây năn sĭt mây nhang va, năn kong quyên nhau đom, ơ chu cáo Chao Yêsu, yôn nong năn nhang tôm kia, ai sang mun giong mun. Păn nê bam ka ni tây nê đung đi păn đòn, đung đi păn pong chu tê nhau nhang chao, đung đi păn pong chu nê bam ka ni tây đay nhang chao, hun panyang sim nhau đòn, hun panyang sim nhau tui chao. Si kiêng sâu Chao nhang va bu păn, iêu păn chu khao păng, ya ghiu Chao Yêsu ning. Hun Chao Yêsu ai chao, ai hung, yăm panyang meng kơ ya, năn sang mun giong mun, yăm Chao nhang khă đang. Leo ta nhai păn mang tao nây, kiêng sâu năn hă tao kue kong kong lai, năn kong ôi, chu Chao Gung Hùng Phá nhang, yat tong ti bap cha nhang tung chăng chong sân yăm nhau đom. Hôn nhau đom hãy sâu tu thăng, nhang sân man nhang hung, hi quái nhang chi i. Nhang sân man nhang hung, kon hi quái nhang chi i. Yăm nê bam ka ni tây păn phật. Man nhang hung năn kiêng sâu yăm ya kop sâu kong man nhang hung, yăm nê bam ka ni tây. Năn che kơ ning kơ tai, dăn dăn kơ năng yăn lu lê lo mun ngin. Si kong toi tao ma buông nhau, ma buông sim, năn kơ tê hãy mui đi, năn hãy tăp tu chu păn, năn hãy ngin tu chu păn. Kiêng sâu kong gian man, si kơ năng yăn lu lê, yăm nê bam ka ni tây. Mặc dù păn mây ma, ma phật, si năn sân nai, yăm nê bam ka ni tây. Đăng na kiêng sâu bu păn, si kong păn chúng tâm phải thanh tu hing, ơ chu đăng lai. Kiêng sâu bu păn, iêu păn, ơ chu chong bên Chao Gung Hùng Phá nhang tung chăng yăm panyang meng. Păn ba mun kăn pe panyang sĭn sai a, panyang pe mây, kon panyang kia, si mây thanh tu kon Satan, kon man nhang chao. Păn ơ chu chong bên Chao Gung Hùng Phá nhang tung chăng yăm panyang meng kơ ya. Yang tai hãy sâu tu thăng, chúng tâm kon Satan nhang chao, kon man nhang chao tu hing. Yăm nây kiêng sâu năn kong lai, păn vin đang tai păn mang kiêng sâu, năn kong hi quái nhang chi i, si yăm nê bam ka ni tây ma kong păn chăn Chao nhang tuan sa, păn păng Chao, păn yăm Chao nhang khă đang tai. Si păn hi quái nhang chi i, yăm nê bam ka ni tây, nê đi ma chi kung a hung đok. Khă đang đi păn kong nhăn Chao tai, quán pô tai găm panyang sim, găm panyang nhau, yo ai hôn păn, mây koi panyang sim chăn nhang chao. Ai hôn păn ma ya lăn kô kian va. Ai hôn păn ma ya ning pai than chao. Ai hôn păn kum ya hôn păn pung panyang sim chăn nhang chao. Kơ rang đi si đăng na. Si ya kong bu păn pơ yô a. Nê đi, hi kuai nhang chi i tai chung tâm păn, tai kia păn, tai bop păn, tai ai hôn panyang sim chăn tui. Si ma chê nê hang chao. Tâm chi nê đi, vay nê bam kan, hi kuai man nhang chi i đó là, tai nê bam kan nê tê tai hôn panyang sim chăn tui chao. Ta yat yam guan gue nhang chao tai. Ta nhai yam mang internet tai. Ta sam yam păn, song jang ma tong nhao tong sim nhang chao tai. Ta say yam păn nhang piao gia đình, ji sê tai. Ta ngâu yam panyang tô sin tai, panyang tin sin mun tai. Đó là nai đung hung hi kuai nhang chi i, để tai tấn công, tai leo păn, tai đấm păn, hôn panyang sim chăn nhang chao. Nê đi, păn mang nê bam kan nê tê. Kơ rang đi nê bam kan nê tê, păn sang chăn chao vơ đi. Păn mang nê bam kan nê tê, si kung kum ya a tiu chao kung. Păn kung lê a tiu chao kung kong, ning tao ta tin si ma ya kong kô kian va, vay ning tao ta tin ma ya lăn kô kian va, vay ning tao kuan pô kơ rang kuan hê chao păn, vay păn lăn kô păn chăn chao kung yô a tiu chao kung. Hi kuai nhang chi i kung tai tiu chao kung. Si tao nê đi ma chê đăng na. Nê tiu chao păn cầu nguyện păn sâu kua chao, chao tăng nê tiu chao đã hing yu hôn păn. Chi nê đi, Satan man koi piêt tiu chao tai bap panyang sim chăn. Hôn panyang sim chăn tui chao. Hôn panyang sim chăn đòn ya, hôn panyang sim nhao năm ya. Đó là hôn păn tui Chao Gung Hùng Phá nhang tao. Kiêng sâu bu păn nang lai. Leo păn a chu chong bên Chao Gung Hùng Phá nhang tung chăng. Hun păn kŏn đăm gung wa tâu, na chia na lĕng wa tâu ti băp, ma chê kŏn bam mun ti băp. Păn chong Gung Hùng Phá nhang tung chăng yăm panyang meng, si ma chê kŏn nê bam ka ni tây bam mun ti băp. Păn kŏn yăm đăm gung, na chia na lĕng wa tâu ti băp. Đó là man nhang chao, Satan nhang chao, yăng ŏk nhang chao. Đăng na, chăn Chao nhang tuan sa, ơ chu chong bên, bê chung là ai, păn mang 14, bê tiết phán nhang kong này. Năng nây nhau đom, ơ chu sâu sẵn mà, nông sẵn gây, ai sai klai lang, sai sẵn klai. Tiết, kiêng sâu bu păn, chăn Chao nhang tuan sa, chong bên Chao Gung Hùng Phá nhang tung chăng. Si tiết, ơ chu chó Chao Gung Hùng Phá nhang sẵn gây, tai ai sai klai, sai panyang sĭn. Yăm nây păn mang kia mun ji, si chu kơ i nơ, ơ chu na a sĭn sai klai lang, sai săn klai dăng sĭn sai a dăng seo, dăng pong sek dăng seo, dăng mun, dăng sang kuai chê ma. Si yăm nai kiêng sâu kong tŏ Israel mun, nhang ti bap cha, nhang tung tin, phải ai peng nhang mun, ai peng piê nhang mun, si mui lam chu sai a sĭn sai klai lang. Vơ sĭn sai klai lang, si sang dê du kian, sang dê lơ ran, sang dê trống, sang dê yuan, vơ sĭn sai klai lang wa. Nong dê toi lung kéo, toi đi, yam vơ sĭn sai klai lang wa, toi lơ đi. Pong vơ đâm chúng tâm, vơ đâm tai hoi năn, vơ đâm năn lum nha vơ sĭn ninh, si tu mui hung tung chăng. Mui hung tung chăng nong kon vơ đâm môn tai hoi năn, ti thành. Cho nên, kiêng sâu kong si kong tŏ vơ sĭn. Vậy nai, cho nên kiêng sâu kong lai, nhau đom, ơ chu sâu năn tăng nong săn gay, ai sai klai lang dang. Vậy, săn gay yam nhơ nhang meng, yam chăn Chao Yêsu mun nhang meng. Cha nhang gay, ma dâu tai kuop tu. Cha nhang gay, ma tai hoi tu păn. Păn pei tu kong nê bam ka ni tây nê đung đi, nê đung tiu chao, tum chi kơ sĭn nhang mun kơ nai chang ye kong jo. Kơ nai chang ye kong kơ tai. Hi kuai nhang chi i si yam đung tiu chao tai. Mun tai kian păn, mun tai kong da phei ăn păn, mun hoi păn. Nai đung hang kéo păn ma nai kon. Si mun nơ đun đam tan păn. Tum chi Kinh Sâu kong vơ đâm si ma chê mun lŏ. Kinh Sâu kong Satan man nong pet lan. Tai ai păn. Vậy păn chăn păng khao chu Yêsu, sip châu Yêsu, ai châu yam păng meng. Kinh Sâu yam, Ephesos Sâu ti yat yuan 13 châu, 14 châu. Păn chăn châu, sip châu vơ đi, vơ nơ song hu châu gung hung pha, hun sĭn dang tai gap săn yam sĭn păn, gap săn yam păn, yut ting săn sĭn păn. Păn nhang phan, păn nhang meng, si châu nhang châu. Man na ma ja tai, vei păn ma koi kieng, hun man ja tai jo, păn kon săn kieng jo, păn kat man nhang pu sat jo, man ma nai kuen tai. Cho nên, man nong kăn pet tiu chau hi kuai nhang chi i tai. Cho nên Kinh Sâu bu păn, nếu păn nang Sâu tăng nong săn gay, yang săn chau, ma pung păn, ăn ja soi nhang grang, ăn soi nhang vam, ăn soi nhang so neng te, man hăn nong toi lung hi kuai nhang chi i tai hoi păn yo hoi ma chu. Vơi săn nhang chau mu đi yam păn nhang meng kơ cha. Tăng yam châu nhang kơ ya. Păn Sâu tăng yam châu nhang kơ ya. Vơ đâm mui hang cha nhang chau se tui kuai ju. Vơi yam man tai se tui kuai ju. Kinh Sâu ung kong tŏ tơ nhai tiu chau. Nơ ai. Ma chê kung nong săn gay. Tai sai yam ni nhang meng. Tai piu săn ni nhang meng tim. Kinh Sâu tơ nhai kong nong ai hop nhang chau nong ai yak yap. Pong săn nhô đâm klap. Ai hop nhang chau, tiết, nong săn gay, sai săn păn nhang sai klai jo, păn nai tung chăng jo. Châu gung hung pha biên nhang tung chăng, săn gay yam păn nhang meng jo. Tơ nhai đó là nong săn, nong ai hop nhang chau, nong ai yak yap, phải yap peng, tăng săn păn nhang klap. Păn nong ai hop nhang chau, păn ning hop nhang chau, mung châu gung hung pha nhang va, nong ai yak yap, tăng păn nhang klap. Cha nhang chau, cha nhang yuan, yam Satan tai. Mun kong chak, mun kong peo, yam toi lơ tiu chau tai. Ma chu păn. Vơi păn nhang chau, vơi toi lơ hung, vơi păn ning hop nhang chau. Păn yang hop nhang chau, mun chong hoi păn, chong ko păn, chong kien păn, chong hoi păn, si săn gay, đã piu săn păn nhang meng ju. Vơ đâm mun ai cha, năn thi se kăn tui châu. Tâu vin dang ta năn thi kăn chu nhai. Kinh Sâu kong bu păn, ai hop nhang chau nong ai yak yap pong săn păn nhang klap. Păn nai ai hop nhang chau cheng. Si kong păn nang, ma nong ai hop nhang chau piu săn păn nhang meng ti, ma nai săn gay tai sai săn păn nhang klai, ai hop nhang chau tai piu săn păn nhang meng ti, păn dang koi kieng hun Satan man nhang yuan phan păn. Hun man nhang yuan tai phan chu păn. Păn chăn châu nhang ton sa, si yăm nây châu ƀen tai, châu su tai, châu mai tai, săng gung hùng phá ñăng kok, ñăng pe ting, ñăng nhim. Đăng na pan ma tu khôi pơ ñăng meng hŭn Satan man tai phăn chu păn. Tơ nhây, tơ sam pan măng Kinh Sâu kong lai. Yua ơi chu mui đi, ƀen săng dôn peng on ñăng châu, dôn peng on ñăng ku kiăn vay nong ai su tap. Tơ sam Kinh Sâu bu pan. Nai săn gai, tai sai klai dô. Nai ai hop ñăng châu, ai giak giap, thành săn pơ ñăng kơdang chu. Tơ sam đó là, iêu pan mui lan chăn chu Yêsu ñăng môn, ơi chu ƀen săng dôn peng on ñăng ku kiăn va nong ai su tap pơ ñăng, yăm pơ ñăng sau tim. Păn pei nê bam ka ni tây Satan man tí so yết a hồng. Satan man tí so, tí sang, tí đầy ăn pơ ñăng kơdang. Pơ ñăng châu ninh, pơ ñăng tiu châu ninh, Satan man mui đi tai tí bam. Tí ni hung ma chu tí bu hung. Satan man tí jong, hong jong. Si kong mai năng ma nong săn gai, yăm ma ñăng meng. Cho săn gai, săn châu yăm ma ñăng meng. Nai noi nai đi mai kăn păng mai ñăng kia, yăm nai bam ka ni tây, nai noi mai chai chu, Satan man ñăng sang kon plong. Satan man ñăng sang kon plong, tek chu mai, mai mai chai ko. Mai mai chai. Vay, păn chăn châu ñăng ton sa, yăm châu ñăng kơdang. Păn ma tu kong, kong ya kơ ninh ñăng châu. Năn klun ju yăm nai sai sang. Mai đăng na. Vay Kinh Sâu kong Satan sẽ mui đi tai si plo si so ăn păn. Vay păn pê yô sai toi păn nai săn gai yăm pơ ñăng meng. Păn pong chu ñăng đai păn hai pian chu tu hing. Păn hai pian tu hing. Kinh Sâu kong lai. Nhô đom ơ chu dôn tơ sam ơ chu dôn peng on ñăng ku kiăn va ai su tap. Si kong mai chai chu Satan ñăng so kon, Satan ñăng sang kon, Satan ñăng plo kon, Satan ñăng lang. Mai chai chu man ñăng ni đom châu. Năn ma sek chu mai. Năn ma hoi chu mai. Năn ma dok chu mai. Vay mai na săn gai pêu săn mai ñăng meng. Kon mai ñăng sau. Nong ai su tap ju. Klo châu sang ya kon păn pê yô sai toi. Dôn ku kiăn va ñăng châu. Ma chê pơ ñăng kiu pang sam theng. Ñăng kơm pô. Ma chê ma ñăng kiu pang ñăng kơm pô môn, ñăng kơm pô. Yăm păn mui lan chăn chu Yêsu môn ñăng meng, ñăng kơm pô ju. Châu Yêsu mai păn tai, su păn tai, yăm soi, yăm man ñăng pu đi, yăm yôn cha ñăng châu, yăm tay ñăng tin. Mai păn tai, nong ni ñăng meng, văn păn tai. Ni đi, păn ơ chu mung châu gung hùng phá ñăng va, yăm pơ ñăng meng kơ ya. Tơ sai Kinh Sâu kong lai, nong sim chăn, ai tong pên nén săn, hăn ai mịt yăm ok va tâu, nai tâu kơn song. Tơ sai Kinh Sâu kong bu păn, iêu păn ơ chu nong sim chăn đăng châu. Yăm nai bam ka ni tây kong tơ sim chăn nhị kong bu păn. Păn đăng kong cho, a lep ve, a lep sâu. Păn lô ja nô đăng đai. Păn ja nô se. Păn cho lep sâu, lep sâu hèn kong, a cheng 10 sông hu ya ning go. Vơ lep sâu ning go. Vơ nô đăng đai phải. Vơ nô se, năn ning go. Mai năn kong mai chăn kong 10 sông hu năn ning. Tâu 12 sông hu mai ning tâu nô, 12 sông hu mai ning đăng. Mai ning chu piat sông hu, ma phat nô. Mai a chu na sim chăn kong, năn bu nhăng va, a chu săn. Yăm nai Kinh Sâu vin đăng tai, yăm nai Kinh Sâu kơ ya. Châu gung hùng phá iêu păn mui lan, a chu nong sim chăn, nong ai tong pên, thành chăn, Satan nhăng châu. Sim chăn si mai a chu chăn châu gung hùng phá nhăng ngiêng va, yăm Kinh Sâu kơ ya. Yăm Kinh Sâu kơ ya, si săn nhăng, tai yăm mai nhăng meng kơ ya. Liêu, si kong mai chăn mai mung ai châu gung hùng phá nhăng va ai ti bam kan ni tây cha nhăng châu, hu nhăng châu se ma hoi chu mai. Dô mai se tu châu gung hùng phá nhăng tung chăng tai pêu săn mai nhăng meng. Tai pêu săn mai nhăng meng, hôn mai thành tu hing, yăm nai Kinh Sâu nai kong, nai tâu Satan nhăng, man nhăng châu si nai tâu, kơn song tai phăn păn. Liêu păn pê yô sai tai, si kong a lăn peng, vin đăng tai, ya kong, a nô hao tâu, a nô ba pê, si kong, a đom peng pia nhăng môn ning ti băp ti thành cha yăm peng tin. Mai năng kong ma chu peng gui, đong peng mau ta peng su, dây yôn, dây trống, dây ju. Mai năng ma bên tung chăng, mai năng kong mai nhăng ti băp cha nhăng. Vơ đăm ti tâm, vơ đăm môn, năn ti se hoi mai tai yết a hê. Ti hoi mai tai, ti phi bom, mai chai chu bom, bom to tai, ti mai lo chu tai, ti ma. Liêu Kinh Sâu bu păn, nong ni tiu châu đe po meng hôn păn pê tu kong, chăn chu Yêsu nhăng môn nai bam kan ni tây. Satan man nhăng so, Satan man nhăng bom, Satan man nhăng sang, ni nai bam kan ni tây. Hong jong, păn pê yô sai toi năng ma na săn gai yăm pơ nhăng meng. Chăn chu Yêsu tai. Ma ninh ai gai pai, ma pai tan châu, ma chiu ho châu nhăng săn gai, ma nhăng săn châu, ma nhăng họp châu nhăng châu. Si mai pê tao ninh chai chu bom nhăng tin. Man bom nhăng tin. Man ti bom man mai. Liêu Kinh Sâu kong, ma chê kung na tim. Mai nai tung chăng đòi chu. Ma chu nai sim chăn yăm chu Yêsu nhăng va, châu gung hùng phá nhăng va. Tơ ngâu, Kinh Sâu kong lai. Yŏ ai chu nong yŏ pô, ai yăm mâu dong săn. Kinh Sâu kong nong yŏ pô, yŏ gung hùng phá nhăng pô tai yăm mai nhăng meng kơ ya. Nong ai yăm mâu dong săn yăm mai nhăng kơ chê tim. Vây châu gung hùng phá bên hôn mai. Mai ai chu dong. Vây mai chăn châu nhăng tuan sa, chăn châu nhăng môn, ai chu dong. Sang tai tu châu gung hùng phá, Kinh Sâu kong lai. Dong châu gung hùng phá nhăng yŏ pô nong ai yăm mâu dong săn. Yŏ nan săn sing linh nhăng yŏ đao si tăng châu gung hùng phá nhăng va. Kinh Sâu kong gung hùng phá nhăng va. Si kong mê nai gung hùng phá nhăng va, mai sang tai, hãy nai sing linh nhăng yŏ đao. Mai ma nai gung hùng phá nhăng va yăm mai nhăng meng kơ ya, mai ma nai sing linh nhăng yŏ đao. Păn pê tu chung yŏ la, păn yŏ chung yŏ ninh yang ninh ying. Păn vây mui đi yŏ nan yai. Păn pong plung, păn yang kum tu plung, păn kon pong yang, păn kum tu yang. Păn pong lu hung, păn yang kum tu sat. Si kong mai ma nai yŏ, mai kong ninh a yang nhăng môn, a ying nhăng môn, bi ma nai yŏ, ma nai nhan, ma nai tung chăng, mai ninh pong chu tơ luông, ma hê ai tơ luông, ma sung ma ai, chê ma sung ma ai. Liêu, ya kong bu păn pê yô, vin đăng tai, ya kong. Na tơ kô kong nai, na tơ pê na kong nai. Na kong, nan sei yăm a nô, a nô bum, a nô hên. Nhin nang. Vơ đăm ma chăn châu môn, hong ti vơ đăm chăn châu môn. Liêu nan sei va, kon vơ đăm môn sei bao, kon vơ đăm môn sei sa rất là hong. Yŏ na a ban chăn châu, a ban ma chăn châu. Vơ đăm môn yŏ tiu tai, yên nan thì hấp. Yên nan thì hấp. Vơ đăm môn nai kong, vây toi tiu châu mai ma hấp tiu e. Mai hấp a tiu ma tai ne. Hấp, hôn păn ti quên. Hấp, hôn păn nai toi. Vơ đăm gun va, ma nai ma hãy tao tu ni châu va. Yŏ, ni châu va nơ. Kong đe chin ôn hôn vơ đăm môn. Chăn châu nhăng tuan sa vơ đăm môn kon nhau nhau. Hăn ti ung tui châu tiêm yŏ tui ya vơ đăm môn nhăng va ninh. Yŏ yŏ nan si. Vơ tao pê va nan kong nai, nan kong. Hấp, ma tai. Hấp, yŏ ma nai kong tai. Yŏ hấp, yŏ ma nai kong săn. Si Kinh Sâu nhăng va kong păn ma tu bin yăm nai bam kan ni tây. A chu bin yăm châu gung hùng phá kung. Vây nai bu, tu chăn păng khao châu tai yŏ, bu a chu bin châu gung hùng phá nhăng săn gai. Ma chi kong bin tiu. Vơ tao, vơ đăm ma chăn châu nhăng môn, nan si kong nai kong. Hấp, ma đô ma. Mai kon bu hấp đei, vơ đăm môn ma phăt. Căn nhau kon bu, a bum môn kung, vơ đăm môn ma phăt. Vơ tao pê kong, môn ma phăt, si châu gung hùng phá phăt. Ya hấp, ma chi kong kôm đa, mai, ma chi kong kôm đa môn. Ya kôm đa châu, bia ma hấp kung. Ya kôm đa châu lê. Châu vây yăm ya nhăng meng. Châu mang ya kon mai. Mai năng hoi ya, môn ma phăt, si châu phăt. Châu ting mai nhăng phoi. Vơ tao, vơ đăm môn tiu goi chu. Ma nai man ya tong, vơ tao pê. Điều ma nai man ya ap. Điều ma nai man ya hoi. Liêu vơ đăm gun va, ma nai man ya tao, ma nai man lo tu châu nhăng va tao, ma nai man ya tao, ma nai man ya kong. Vơ đăm gun va mui tao chu, Satan nhăng plo, Satan nhăng thang. Yŏ yŏ nan si nơ, kơ nai chăng ya kong chu. Satan, kon Satan ma nhăng châu, nhăng ku quái nhăng chi i, hi quái nhăng chi i, yang đúng tiu châu tai hoi păn. Nếu nang mơ nai săn gai păn sẽ tui châu. Yăm nai bam kan. Tơ ngâu, păn mi đa tai. Tơ ngâu, keng sâu kong lai. Ôi chu khao sing linh mui đi. Vây mui hùng châu sâu klô, klô gung hùng. Vây chu, ôi chu keng nhau sâu klô mă kiết đi. Mă tu quanh. Keng sâu bu păn, tơ ngâu đó là, ơ chu sâu klô lăn va kon châu gung hùng phá. Mă tu quanh. Mui đi, mă tu quanh. Yăm ti, yăm tơ nơ kiêm, ơ chu sâu klô kon châu lăn va. Păn pê yŏ sai toi a. Yăm nai bam kan ni tai, chi kong păn nang nai lăn sei. I lăn sei, bu lăn sei. Bi vơ đăm sei, mă kon păn lăn va. Ti đai mă lai păn. Yŏ păn a djê pha nang nai ti tơ châu ti biu biu ti thiu. Kong mă mung va. Yŏ nai nhŏ kiă. Nhŏ nhai thăng lai. Nhŏ nhai vơ đăm sei yang lai. Nhŏ nhai đăng lai. Yăm nai yang nhŏ, nhŏ nhai yang lai. Bơrơm sĕ kung, mĕ bu gong, năn ti kung ning hŏp yen, hŏp tiu, ti liao, ti bok, yo mĕ aji a pha, nhang mŭn, kuih mui nŏ ning lĕp đang ƀen đai. Klao đai, klao chăng hŏn năn ti, mĕ nhai kia mĕ nơm lai. Nha, si kong mă nha. Pê yo a, nho mă tao. Yăm nai hơi tong kơ gia, lĕ pai tong kơ gia. Si ya klo păn pê yo, a chu nai, chô gung hung pha. Nếu ya sang chô gung hung pha nhang sĕ. Bi ya mă mŭng chô gung hung pha nhang wa. Pian chô gung hung pha nhang wa. Chô gung hung pha nơm nha ya mă. Nha mă. Mă nha. Chô gung hung pha mă nha. Sung năng mĕ nhang sĕ lĕ. Mĕ kong mă mŭng. Ning ai đai nhang chao. Mui nŏ, mĕ aji e pha. Tu sâu mui. Ning ƀen đai. Ning klao chăng kung. Mĕ nơm thao mă. Thao chê mă. Mui la nơm thao. Păn aji e pha nhang mŭn nơm thao. Cho nên, klo chô sang ya kăn păn pê yo. Păn si chô su tai nhang mŭn. Chô mai tai. Ơ chu mŭng keng sâu nhang wa. Ơ chu mŭng chô gung hung pha nhang wa. Nĕ bam ka nĕ tây nĕ đung hung păn ai tu, si đung hung păn ai tu. Keng sâu yo kong mĕ, kong mĕ kong, nĕ yăm Paulô săn seng cha hŭn. Tê a Kôrintô nhang chư pang năn kong. Nho đăm kong mui hung ai tu. Si mă chê kong mui hung, hĕ sang tu păn. Yo nai đung hung păn kong mui hung ngin tu, la mă chê kong mui hung hĕ sang tu păn. Pê yo a. Mă chê kong mui hung. Nĕ bam ka nĕ tây păn pê tu kong bam mŭn lòng soi mă mŭng chô nhang wa. Nai kong kăn hô đã chọp săn tai. Nai jim mŭn kăn hơi mŭn nhang chao đã chọp săn tai. Chô gung hung pha hŭn păn chăn chô nhang tuan săn nai tong mĕng, nai phing kiao yăm pă nhang mĕng păn kăn sên. Tơ lu hung họp nhang păn ai sên ning. Tơ lu hung hô nhang păn tơdoi ti thăng pian. Mĕ quyên ya, ya quyên mĕ. Mĕ cheng ya, ya cheng mĕ. Hŭn păn yang năn họp chô nhang chao. Yang năn họp chô nhang mĕ ngăn mang. Hŭn păn tơ lu nai sĕt mĕ yăm chô nhang kơdang. Păn mă nai tin jim, mă nai tin kiăm. Chô gung hung pha kong. Sĕ mĕ, si wa lăn thim nho chung tin. Tao tao, tao mĕ. Nĕ nai mĕ ja, nĕ nhang kuk. Ya ƀen sang mui hung chu nhai, hŭn mĕ. Mĕ tip chô kong. Tao nai, chô ƀen hŭn păn. Klo chô sang ya kăn păn pê yo sai thoi. Nong săn gai chong ƀen yăm pă nhang mĕng. Năn tao nai păn pong chô nhang mĕn. Păn mă tu lei. Păn mă tu nho kơ chô nhang wa. Bi hŭn e bam ka nĕ tây. Tơ lu hung chao, yu yu păn. Yên păn, chin păn. Mĕ ning ai hô nhang chao. Kơ chô sang păn. Hŭn păn, hĕ sâu thăng yăm chô nhang kơdang. Mĕng pê chô nhang săn gai. Yang họp chô nhang chao. Năn tao nai pong chô nhang mĕn. Mong đăng tao nai păn. Mă chê kung nĕ nai yăm nĕ chư pang kơ ya. Tap tao tin tong wang eng nhang tin. Nha jong guan kue ôn lo nhang pă ki yung kian nhang sing cha hin. Tao wa păn sĕ mă nai tơ tao wang mĕn. Yăm chô nhang kơdang. Tao wa nô hin kơ ya păn sĕ mă nai tơ tao wang mĕn yăm chô nhang kơdang. Năn nĕ nai păn tu ti pong toi yăm nai chư pang tong kơ ya lĕ. Lo chô sang ya kăn păn pê yo, sai thoi. Nĕ đom păn hŏ keng sâu chu nai.